สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาปะกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันอาทิตย์ตี้ 16 พฤศจิกายน 2568 กั๋นเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า เฮาก็มาผ่อสภาพอากาศตี้ผ่านมาก่อนเจ้า แต่วานี้ภาคเหนือของเฮาก็มีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่งนะเจ้า โดยตี้มีรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ 4.8 มิลลิเมตร ตี้อำเภอเจียงดาว จังหวัดเจียงใหม่เจ้า สำหรับบริเวณยอดดอยเจ๊านี้นะเจ้า อากาศก็หนาวเถิงหนาวจัด โดยตี้มีรายงานอุณหภูมิต่ำสุดเจ๊านี้วัดได้ 7 องศาเซลเซียส ตี้ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า และสำหรับสภาพอากาศในเจ๊านี้นะเจ้า ภาคเหนือในต๋อนเจ๊าก็ยังคงมีอากาศเย็น และยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้ในบางแห่ง เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นก๋ำลังปานก๋างจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องดูแลฮักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศตี้เปลี่ยนแป๋งในจ้วงนี้ไว้ตวยเจ้า และในช่วงวันตี้ 17 เถิง 20 พฤศจิกายน 2568 นี้ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นก๋ำลังแฮงจากประเทศจีนแหมละลอกนึ่ง จะแผ่มาปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน และทะเลจีนใต้ ลักษณะจะอี้ก็เยียะหื้อภาคเหนือของเฮาก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และมีลมกระโชกแฮงได้ในช่วงวันตี้ 17 เถิง 18 พฤศจิกายน หลังจากหั้นจะมีอุณหภูมิลดลง 3 เถิง 4 องศาเซลเซียสเจ้า และต่อไปเฮาก็มาผ่อคาดหมายลักษณะอากาศแหม 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ภาคเหนือต๋อนบนก็มีอากาศเย็นในต๋อนเจ๊า และมีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่ง คาดก๋านอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 19 เถิง 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31 เถิง 33 องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยอากาศหนาวเถิงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 6 เถิง 14 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 เถิง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า และสำหรับภาคเหนือต๋อนล่าง อากาศก็ยังคงเย็นในต๋อนเจ๊า โดยตี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นตี้ ส่วนมากจะเป๋นบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้า คาดก๋านอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 21 เถิง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 เถิง 33 องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยอากาศเย็นเถิงหนาว คาดก๋านอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยอยู่ตี้ 14 เถิง 16 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 เถิง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า และสุดท้ายนี้เจ้า ภาคเหนือก็ยังคงมีอากาศเย็นในต๋อนเจ๊า โดยตี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้ ในบางแห่ง ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องเจ้า ดูแลฮักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศตี้เปลี่ยนแป๋งในระยะนี้ไว้ตวยนะเจ้า และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053277919 หรือสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก และติ๊กต็อก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาตี้ขึ้นได้ตามหน้าจอนี้เลยเจ้า และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน